Angu mbuhanggu, tapahambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB Hiluhumba. Ba ndedi tarongu ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Miri, mbuhang ma nyama parongu ya na pulung manangmu, kapipi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, na pulung na paparongunda la lodu nahu piti weling la buku renungan Wasiat, ba wana, i Miri ba mbuhang ya. Weling la Yahaya 54 ndalar 1 lupa la ndalar 10. Dangu na papatanda nda ya diak na ndalar 7, ba wana: Ana hambat diku ana ba ku tuaka ia kau nyumu. Taka wangu kanjupung mbuhanggung kau ku piti beli kau. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, nahu ba ningu aka na undang-undang nomor 23 ndaung 2002 rukuna perlindungan anakiada wana. Dangu kasus ningu guru na ma palapor la polisi, dangu ningu mbu na ma tama la penjara. Pareruku da ba da palu ha da anakiada da pa ajar da. Jaka jia ya ningu ma guru na ma palu majiha anakiada. Jia ba tuna nu dangu guru na ma hamu, na mbuhang da ana na pa ajaru dangu la anya na ma hamu. Dangu guru ba da ajaru, da panau ma nja budi, angu da hukum mbu nja da anakiada pa ajar da ka da jadi tau hamu. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, i Ala tuna mbu. I Ala nde na karau anja eti da kabunggur. Ka nggiki nu da njala? I Ala ndenga na mbu ma nanja. I Ala na ainja da njala da dangu na pahilunja da luri da. Jia ba tuna nu i Ala nde na mata anda ka ta palaku ya na ma akat la luri. I Ala nde na mbuha anya na ma akat. I Ala na hukunya na tau na ma nde tutur palaku ya na pahuku nai Miri. Nuna ia nuna nde ia ka na mati na tau, tapi ka na panjilunya na luri. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, nyuta ba ina ama ta, ningu wainiranda ba ta panauja da ananda. Ba tau matua ta, ta panauja da anakiada da ada maram. Ba pareta ta, ta parukanya na ma hamu nduma da masyarakat. Na ma padening ta dukunya, na ma nde padening ta kapipiha. Talanga na ta mbeni angu ta hukunja. Nuna pareruku ba ta namu ha dang ka da jadi tau hamu. Amin. Mala kata hamayang. Miri, kapipi ari kama kama palaku ya na pulung na pambada rongu la lodu nahu. Amin. Angu mbuhanggu, taka la yohua na renungan yena. Ambu maruamba pa like, subscribe dangu pabiarnya la angunda. Nuna hama duna ka ba ta piti nduma la pabobar ya na pulung nai Miri. Mata wa i Miri ka na kapipita.